Waama digge boote no Kafi Televizhiine qannaye dabbechinaot, no Kafi Televizhiino ittoshin imirkiye, dojjiye, bommon archiye bi'immi moyinaon ubbe gorooni giddiyoona ajjibe danehe. Ebi qannayenaoche ikkona indoona no iibbenao immone. Ebi no iibbenao immona ikke qoce kiine duubbecho we artist Biraanu Wondimmin yecha giddeto noone, Biraanu Wondimmina tookki yagemmo noone. Ta qannawana Haftaamu Wolde Sillaasi, ebommon kaamere yechechinao Abeel Tesfayina Abezaashi baqqalnane, non tookki teshagemoch daakke no ataalloone. Biraan konine, bi kiino kone, bi kashe kiino konemmona, biina tookki tunemmo noone, non tookki agibot. Biraan ne konnene? Ne kashe kiinoche kotiye, sheke eke la Biraan konne nooch. Oogicha galatoye. Ta Biraanu Wondimmi wey ta dubbish gona wodde ta ari beet Biraanu Buugi gatte oye. La Biraani shichi hinich Kafi guudoch duubo kotteto taane, barena oye shichito taane. Shaterano garbe mo bushtinoche jammara ta shijjeti ta Gimbe Dubbiyoche wushi xuggoche tiya a, hini qabale dirijjite qabale kinete misretona, doono Balayino arim beem saatoch, doono Tasfaye adde landecha betona boono bemto kiflis beno kadira kadirena ogette boono beem saatoch kineton shiicha kotta wushi xuggochena duubbaabe, hinicheti a wonne woraafoch Awaasa badda hamma a no qocoon, no duuboon, no shuuroon, bulle mooyoon shiicha hamma a ikkinochena archiya arooche wotta no guudoch waa qabaloona kine toggiya a duubbaabe. Wodde wiisheno beete, an barbare shuuroona giitina'o taan tokki beeto and beddaa beeto beete, bochi tokka duubbaabe echa arooche waatta. Ando men qabalu duushi ano be a muye shuuno shuuna, construction shuuno muya tinyo taane. Take shekiino la bine. Biraan Wondim we Buuge gaton arche betolla bi kiino binete. Bi kiino ta na gata no maccinaot. Eb duuboch amo bi gich? Qocho amo bi qawi? Bi wa wotte munon amone, Biraan won gettenene. Ne inde showech ne kitamitoch la gicchetonene. Inditino ne giccetolla. Kaf maccoch inditino ne giccato, Kaf maccoon bokko bogaacheemoch, tophiin bokko bogaacheemoch, ha'och badda hamma ana koya atophiya waatone negetona. Ebi qoce duuboch ne gijit moyno amena onela no maccenoch echebet qodoch amone ne gijito? Duubochena la taana ro gijito amone, mejemmere halle timochena ashichemmo kone duubocha, ta inde duubbahan, no beesabochena ta abe duubbi shoddeete. Ta inde duubbahan andi wushi katamochena wushi xuggochena, ta inde Maariyami duubbo wammono, barbare duubbo wammono duubbabe, ta inde taniho baarechochena hini xiiqqete gooroon amoon gabsi shodde duubbiye, boone shinin ta dabbito. Bushtinoche jammara asho dubbiton dubbabe amallabe amallabe, arona ta jete. Baqa are shunonane muyo beta, muyo mankiyona mafasona yecha ana bare mo muye shuno, construction shuno shunabena dubbaben ta shunabeta. Are muyo nane andini chota geto. Birani la wondi no gettet barsh gona Buuge getona Kafi kiino qocon bekibet ikke gurma ashone getona. Bi abbi bi indeenao kiino qocon yeshona duubbechina one, ketoochinalla bunu shuwaaneniye, asholla bisho bi kexo bi doye kexooche, woyena bi gibine xaoche, keejje xaoche doobiro ibeto betona. Biraan la bigetti beto amona tani yota ande waane doyiteene beto. Biraani andi bedda qaaroona shichoona bi gichito bee, eke Biraan wottemmono. Biraan eke qaaroona tunabaa shichoona ne gichiti duubo beete. Qaaro ne gichano ga qaaro ne gichi, ne gichito ga shicho ne gichachemo tunit moyno beet, eke qaaro ne gichit moyno ambeche ru beno beet, beton dijmon qaarona tuna shichon. Qaarona ta kichito ikke shirte duubo beete. Ikkino bemajamar no showoch gaanno beete ibeton ta duubbeto. La arche no showe gaannechine, no showe qochechine, no showe beet wodde moyo beete. Illa puriyon ari beto no qayno na alemo ari betone Kafechon. Hin bune dani xaa'oona, hin saayintisti qixaawina, hini yuuneskoona mazaggabeeti dannoona, puru bare bare mooyoona noo Kafecho archehe. Ebito no showoch gaanno beete iya ta ito aroonati ani. No showoch gaanno beete iya ikkino aroon ta duubbeto. No showoch gaanno beete, shiime kuphe hajji boone, no showoch gaddo beete, bunoo shaayono bechi boone, ana ta duubbeto mejammarechon. Guttinochena amon ta duubbeto gaawenene gondiyachina woyim buugiye duubon ta duubbeto. Buugiye duubon illa ta duubbeto, wodde moon buugo gette wodde asho andi, amone buugo ibeeti woddo eche beete. Buugo geto la buugochena buugi gette beeto dahereno doo'o gedono buugiyone getteetone. Buugo ta ito wotta no shiishochi haylon, no shiishochi kuphittino, no shiisho no Kafechochi koyona bare moona ikkitinone ta buugo ta ito. Eke no shiishenaot, no shuuni shoddi ando rabbi beet naot. Eke la, Biraani la, batti batti bi duubo kone beet ooge monone. Eke bin tokke shago gadde monone, no ane bariyaot beet, gibe no no beete, no shuuni shoddi beet naot. Biraan eke, batti batti ne duubo, no showoch gaanno beete. Eke booge no giyana, no showoch gaanno beete bet duubo ne duubito amone, batti batti la afcharon kotti ne beet moon, eke shon. No showooch gaanno beete ta ito, illa moone no showooch wodde moo beete ta ito, gaanno geto ikkino bunoone. Guttino kubboone, ofiyoone, turfoone, eeyoone, barbare, wodde mooyena wolla, no ane mina woddeno beete, ebin ye, haye hini faafaato beete, hini shibeni chi tafetro dildiy gette beeto kini chi gedam beeti, halle ya'o beete, hini wodde nato yagiti barekexina'o beetete. Qiddusi Mikaeli, hin Tongolli, illa bare qexo Musilimechi wotta, Tongolli gette beeti Musilimechi ano beete, Noocho wotta, Mikaeli, Kuti Mikaeli beete, barbareena'o, yagitina'o Qiddus Giyorgisi beete ta ebosh. No showooch gaanno beete, Biraanu Wondimmi. No showooch gaanno beete, no shunni foddi dabbi beete no. Ekare duubon nooch illa yikirew bekkiyemon. Biraan no showooch gaanno beete, ebare duubon ne waane, no maccena'o, eke nooch duubo bekki beete yete. Eke ne yikiroon tookkeesh, no showooch gaanno beete, eke boonoshi qaare no, amoon boonosh beete. Hala amoon gaanno beeti no, duubon eke no maccooch waayibon. No showoch gaanno beete, shiime gubbe hajjibone, no showoch gaddo beete, buno shaayoni bechibone, no showoch gaanno beete, shiime gubbe hajjibone, no showoch gaddo beete, buno shaayoni bechibone, mankiri ari buno dine, maaderi tolli gaasho dine, cinnachi hawawechi, cinnacho majechiti, machawati ibboichi, cinona shuchi dine, no showoch gaanno beete, eh, shiime kubbe hajjibone. No showooch gaanno beete, shiime kubbe hajjibone. Illa Biraani bati bati illa keemitone. No Kafecho aman beeto. Kaayo getton kano maata one iyetone. Ee. No showooch gaanno beete. No bunon ceeggite. No turfo. No oogiyo. Nooch aali gaanno aallon. Giibene bottaan. Ibero yerba. Nooch aali gaanno aallone. No showooch gaanno beete. Biraan. Ebare duubooch neen amoon giijito. Ebare duubo diqqi neech, deggitash no beete, keemoonte noo shalligoon, deggiti noo beetete. Halla ebare shalligoon mochar qawaane, ibe on ti ijuneke. Ebi shalligoon illaa ta, ime duubooch majammar ta duubbemmoochena ini ta geexxaa'och hini Bongi limaate maabere shuuno beecha arooche kotta a shuuna a. Barbare kikke duubo ta duubi gaata, woddoochena baahilaawi duubon ta duubbabeeto, no qojechon, noochi, no anooche gawkaanon, bullo zemenaawi daamaanon. Zemenaawo daachi, daachi taachi shuuna gaaso no gondiyaanone, gin baahilaawina bibida ta duubbabeeto, no showooch gaanno beeti a, ta duubbeto hini limaate beeti, limaate maabero beechana, Bongi kineto beecha shuuna be ta ito, anno shobeeti gaannena'on, wonni ta ceeggetna'on, boonoshi shigoon ceegga a, duubba a, ta gettemmooch, koniyon ta gaachetoal, koniyon ta haneetoal, taannane ta kanne baqqa, ta duun, ta geeta na a, damoze ta dana beetiche, uuchere no, aashire no, kotiyaabe, areche, aroochon, bare aacho, bare bootooch wocano, kotiyaabe, areche, asheche, gisheche, kica ani, arenan studio giya ta shuunet. Barooke Biraan la wodde gurmaashena'o, hini duubbi industrin uume toommooch la shuuniyaano ne getone. Gurmaashonooch la kafi, Kafa qoco kiino beegaata, qoco kiino beegaata, emino qoce kiine toommooch akkano gurmaashena'o shuuniyaano. Hala ni wolla, and won nege toommon wodde shuuneno shuunetone la tuqqaano amma toommono aallenone. Ikke gurmaashenooch amoonen beshiyemmo shalligo beegaata. Gurmaashena'o aafchish boono qoce kiino toommo shuune beet. Hala qoce kiine doonotoneet macco aafchi bi qoco kiino kuphi bai beet moonon. Hini qoce kiine duubbi industrin uume toommooch amo shuune beddoone beet moonti joone kibra. Gurmaashena'o baattonone bulle Kafechi macco bichi kechi shuunon. Bi Kafechoochi qocooni no bekkiyabeeto. Kafechoochi bare booto shuune be, shuunon beegabeeton. Andi gurmaasho bi iqqoona, gurmaasho biiyeteno, diheno, deshiramba bare booto wocci gaache beeto, shappitooch, shalligoono, giidoono, bare moona gaache beeto gurmaasho beete. Gurmaashecho gurmaashoochena and wodde geeno gettiyaano gurmaasho beechi woddono iqqoona gaache beena'o beetete. Gaache beetina'o boono gaachemma mooni, ikkinoochena and bare duubbechina'on taando kitan uchena'on doono mitikkino tunaba barbarena'on biiyetina'on, barbare qaawimmi mooyooch, shappitooch, ceechooch, noochi Kafi qoco dice i wodde moo yulle beeti. Gurmaashena'ona, gurmaashena'o boono ittoshi and ittiyo, itti muuyo beete. Okkin tama yeno beete. Barbare muuyoona boono gaache, boono muuyoona gaache. Bulla bi dirshon daammi. Muuyecho bi muuyoon gaache gaata. Bi ti iqqoona bi bullino bullino bi eche gaata. And tune gaatona. And gurmaasho geto ne editoroon de gaata. Kaameramaano banoon. Kaameramaano biichi shuunee ba tukira to gaddi gaawuchi shuuno qaawi. Editero, wotta biichi shuunee, ashi waana bulle waana bi hammemmooch, gaawucha bi ciichemmo, bi macacichemmo mech, gaawuchi editero shuuno qaawi. Noochi dirshi dirshi ariyaachon budde gaalon. Wodde naawo, editerocho ta beet. Kaameramaanocho ta beete, zeemocho ta beete, giximocho ta beete, duubocho ta beete. Bullemooch hammaa no imma ani shuuno duube beeto. Muuyo, wodde muuyo yesho gaawetone. Ikkikko muuyo beecha taan dikke giish ta daaccee booteech, ta shappee booteech, ebiichena, editero toonaachena, kaameramaano ebi tachee, ebichana gata gonde. Ebi gaawetone. Editerooch wotta hammi ina, hiniich kaameramaanooch hammi oharo wotta ebo muuyo beeton, gaachebe, ciinebe, muuyon daamo akke. Gin no yechet muuyena, hamma bulli noona, gaache gaata. Misaalooch ina and duubbaano bee goora. Tichitoohe gub, ebin eechite get geto ena, ne eechimmo gaata gonde. Eechanemmo gaata gonde, ebich gixime ebin tache boon, ebi eechiboone gete. Dabbiyoona ke, guttine daqqoona duubbet ke duubo na'o beete, are duubo amoone ibeetimo tijjiboone ke, ta yeche tona ta waayit ke yoobeet qoodooche, guttine ndo na duubo koone ibeetona ke tijjiboon. Awene ne gondeyaachino woyim buuge ebeetoni. Buuge ebeeton ta duubbeto, Hawaasa ge silxaanooch, maasilxaanooch beechan ta duubbeto. Are duubo ta duubbeto illa, amooche wodde mooyooch giye. Duubo illa shoowecho duubehin, ne endecho duubehin, ne maagechicho duubehin, ne nuuchooch, ne ashich baqqa duubehin, duubo woddemoone bi ane beeto. Ebi tuneet qoodooch, buuge geton ta duubbeto, buuge etayito illa, are duubon Hawaasa beechane ta duubbeto. Gaawe'i and bedda wodde giximoon, takichimoon, goddemo duuboon. Halla aroochommo and bulli macaciqqi aroochommo, bulli asho shuuri ashoochommo, shulli be duubo aallon baaro. Baar amoono tuneba. Aro duubo, la akono, maach beechi, Sudaano beechi, makalaakeno tawan boono dawali beeto, duubbi ben, danasi ben. Amoochon Hawaasa kilipooch, siidina geddichi cafari ben boono. Aroon giji duubbe hotelooch, siidina no aroon gijiheete, tawazaawaje no, duubbe shuurachi no geddi heete, aroona bulle bootooch. Addis Ababa ak, ak bulle bootooch, bisha gaane booto aal. Ari duubbe gaawe duubbe, buuge ata duubbet gaawe, maccecikim duubbe, gaawetone. Buuge immi neechi duubo alla qoche kine gawuri boone getone. Tunebaani baaro bigorocha. Buugene ton aafchi baaro buuge na ibeet no beete. Ekki digeene noocha moone gettemo. Ta digeene taa dan uche no digeene na noone getone. Baaro bigorocha buugene to. Amo shalligaani. Amone beetmo tijjiboone ke. Amoone buugo geto won gettetaane. Buugo gette beeto, ashuwaari beeto, ooge doono buugiyoone. Ine gette beeto. Ooge doono geto amoone? Giidechino, oogetino? Geetechino. Gette beet qoodoochi. Taacho dego akkimino. Ibe tuneet qoodoochi. Buuge ta ito, Mikiyaalin, Gargishin, bare bareena'on toonon. Buugi beeto, arooch hammit ashoone buugi beeto. Imiri'i. Biichi arooch bullat, bullat bi bare bi biti bi qoch, bi dubiyooche, bi woredooche, bi amooche, amooche, bi amooche, bi xuggooche, waat asho ikkote dane'ina. Ikkot biiche, ollo waaye'i, bi qixoon bi daamitooch, bi yeto wodi'i bi waatooch. Indegena qolleto bi daanetooch, arooche buugi beeto. Buugo geto amoone, ashichi huneetona asho duubbe duubboone kambooniye, ashichi qaarooniye, inji baaro Mikiyaalin Gorgisin toono. Biraan no, macceena'olla ubbane ciinni beeti noone getone. Waabe tone. Ekki buuge immi duuboone keno macceena waa moch waayiba. Tawe gaawetan. Tawe yikira beeta. Gaawinene gondachine yeribete, tani gonichi kitene yeribete. Gaawinene gondachine yeribete, tani gonichi kitene yeribete. Herawo atte kakkene yeribete, ejjeto te jite jene yeribete. Hane dolo mikawine yeribete, mane do chombi garene yeribete. Ashira ba wajabana yeribete. Agona tani chukabana yeribete. Shajo dama chomamma yeribete. Shuno dama chonimare yeribete. Shacho tani achimana yeribete. Shuno chi tani achide yeribete. Gaawinene gondachine yeribete. Kita daga shoni shakinde yeribete. Buge bishechi tamulo buge. Buge bishechi tamulo buge. Buge shararene tachichi buge. Buge shimbeti chungachichi buge. Buge kase tonate po buge. Buge kamelo gomocha buge. Buge baro bigorocha buge. Buge bishechi tamulo buge. Irga sona ine nemano. Na iko sona ine nemano. Tawo shisho mucha ane tawo. Tawo shiko sona ane nemano. Edi mane mucha ane nemano. Tachi mako sona ine nemano. Kafa Shakka Shinaasha ani duubbeet duubina'o amoon beeggi mina'one? Diqqaabina aabinon daniwooch herichaane beet moon tijji bone ke. Ebi duubin amoon beeggi mina'one? Ebi duuboon ne tijito amoon beet moon tijji bone ke. Illa Kafa Shakka Shinaasha no Gonga hizbooch getaa keemono. Kafecho, Shakkecho, Shinaasho manoo noone la. Manoo noone gutte natoona foromo zagaajja ikke kaalloon Shinaasha hammon, ikke kaallooch Shakka wahon, gutte kaallo keejjinooch wottahini wahon. Nat natoona gutte natooche ikkoona guudda ano baaraabeet baaroone. Ebi tuneet qoro no ikkittinoon, no manittinoon. Wohooch be'a shoodiyaabe, woddoo qaataabe, ay no nuuchoona ta maneena ta manoona bo danebona iyaabe. Beet no ikkittinooch. No ikkittino, no qoco ikkoone. No shuuriyo ikkoone. No yaro ikkoone. Manoo noone. Manee noone. Qaabba guucho noone getonane. Aroon Shinaashina Shabaka Shakken ta duubbeto. No shishena ocheke wayi. Bono waamooch wayi beta. Wobe kayone, wo wanya kayone, kay. Wobe kayone, wo wanya kayone, kay. Ashichigido, o shishemetone. Ajo chigido, yochi mone, guruma gurimo, guruma shemodo, nadaneto, allata nadane be, ne nadageto, andota nadage be, eli allomo, allata bakere be, ejjimmomo, bekkita tugujeme. Wobe kayone, wo wanya Keejje shishena'one duubbeet duubina'o alland no geta shishena daggooch af shigi tete beet mone man beet daga dabbo amone beet mona ulla. Amon bishahi beeto. Alland wondo kitino de booch la woddo gichato ne. Ebooch daggooch and won no geta beet shishena'o ane. Kafi qochoon boonish qochoon ikkooch la no qochoon kichooch wey dambiyooch amoon gii beet shuuraaro beet moon tijji le ke. Shuuraaro no shuuri gaatane, no oche gaatane, no qaawi gaatane, no tii gaatane, no nasho deggamo ikkino beetane mwallone. Tawo taannane cikka dawaawaliya okke bushoowane, dawaawaliya okke Shinaasho taa Hawaaso biya Shakkechino niche cegga daamma'a. Ta geta hini beeti doono kone Asraat Hayile bahil turizmoo bo beem saatooch, areeno beddaana bo beem saatooch bi qaraccito doona Kifilo Gebre Maariyaamna boona beem saatooche. Arooche qoce tahoo hambe, qoce tahoo hiniiche hambe. Halla bare bare moono gaache bone woddo yullen wottamo areeno no qocoon duuboon bo shunnibe qoodooch. Ebi tune be, areeno bedda woddo gaache tone ke koono eche boon ke boon wodde mootana ane beene. Bo aneto and aroon ana achana shalligoono amoono areeno are gorooch woddo kexo bedda ammi yaane beddoono baqa aroona ne no shuuna becheeto andoo bare moo shuuna moono ne yaabaton. Ode bone, deshooram bo, dege bone, eche bone, ibare bone, ibeetila, illand no shiishooch, no maccooch qaawummi kee moone geton, aboogaawa, aboogaawa. Ibeet duubino, ando goocha kino cheki ambeton. Amoone aboogaawa, kone aboogaawat, Biraane wotte moono, noon tokture bot. Dogen barayon. Wottaba. Biraa. Kone aboogaawanatu? Kone keemo, kochone keemo, nechone, ata wane duubbeto. Amo dana nebeet, moon tijji bone. Abo gaawa gaawa ibeeton taanna Asrat Hayil indi poolisooche beeto. Hiniche pooliso gi poolise kineto shammigi Hawaasa bi beem saatooch. La ta shoya shon woddoom taila kashicha ta qaddama hamaaro shiicha tafkotet qodooch wubiye bare boto guddayne. Tokki zeemo shuune bon. No showooch gaaw gaawe moyon shuune boniye. No showe shigooch, no qochon bekki boniye. No iqon bekki boniye. Ya Asrat Hayilne. Gallite bayiri dubbit bushooniye. Ceegga abiinto kaaniye. Abo gaawa gaawa no ito amoone. Abo gaawa gaawa, abo gaawa, taato deeji beeti yamo gaawa. Amooche no ito, and woddeena'o no showoocheena, goyaano, baade budo ichi kote beeto beete. Wotta arooche indegana, halla gochino gaawochi, hinnona gaawochi, tiijano gaawochi bi yarimona shuune, ashicho shakkiyano beete. Biicho xaqqamiyano beete. Gooba gochi dupiichi ane beeto, sheexxo shakko maa beeto beete. Guttinnoochena, are qoorooch, taato deeji beeti yamo ta ito, ukkuro ne showooch yamo, taatoona, beeti ashoona, bi dubbiyoona, bi guudoona, bi xuggoona, gidde beete. Are yamoon no waaye gaata, no elle gaata, gaannohone, shuunohone, danohoniye. Abo gaawa gaawa, taato deeji beeti yamo gaawa. No ito, gochechoch, baatto none, ne beet ne shuunoocho. Yamoona shuuno, hin qaraxi beetono, edito gedi beetono, bare mooto, bulla bi shuuni shuun, dirishoona, beeto muloona, bi shuuni shuuniinnoona bulla, biichi iqqoona, bi shuune be shuunooch, taato deeji beeti yamoona shuuneebe. Elleebone, elleera gaaft shuuneebone. Yamoon, yama ne shuune kate, iqqi dogatone yamo. Yama ne gati gaata tone, bulle moon shangam. Yamo andi shini natooch, yamo ebi ta shaati, yamo ebi ta, ebe ichi mota, ichi shuunebone, ichi ne gati gaatane. Ne danemmo, ne gaannemmo, bulle moon shuunemmo. Ebini. Taato deeji beeti yamo gaawa, ye? Biraanu Wondimmi. Taato deeji beeti yamo gaawa, abo gaawa, abo gaawa biton, eke amoonane, bi qaarooche waayemmo none, duubooch wochemmo none. Biraan, abo gaawa, abo gaawa, taato deeji beeti yamo gaawa, eke no macceena'o wee no ibbe qanerabbechena'o duubi nooch waayebeeyeete. Shurare beke nooch duub. Aboga, waga, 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 aboga, wa, ta dore jibeti, yamoga, wa. Aboga, waga, wa, aboga, wa, ta dore jibeti, yamoga, wa. Aboga, waga, wa, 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 ta dore jibeti, yamoga, wa. Macha mi echet na och, hini bet na och, i bulla bet na bi yamona shune begetoch, aboga, waga, wa, aboga, wa, ta dore jibeti, yamoga, wa. Shune ikemo, yamoga, wa. Shok-, shoki imamocho, shune ikemocho, yamoga, wa. Ibne. Biraani Wondimi duubeeti duubin woddeena'o, gochi qeechon, shiiji qee beeton, eboomon, maccon, taaton shuuraarikkimmina'one geeton. Ebere mochena, Biraan galleeton la, woddeen shuuna be shuuneena'o, imirikkima, ebna no wattaneni, aadooch eegganooto. Baroo la ikke imirki beeti duubo, Hadur Hadur anu beet duubino beete. Woddeena'o la imiri bosh beet duubina'one geeton, shayoochena. Taach TikTokoochon ne beega gaata, batto atagiya beeto, Hadur Hadur beetoona. Alla hadur, nooch illa gaaho gumoro bicheemo, no sho wodiyeemo, no macco wodiyeemo, no mati wocceti ejeemo, no meche yeeqafeeti eboomon biramo kambisheem gooroone geeton. Guttuma ara shabaate, maranato nooch illa wodde gaabanatoone geeton. Biraan ke, woddeena'o, Biraan hin taaton, hin shadde taaton naadiye gallete ibeeta shen obeete. Iberoon la shuuneto, shuuneto, kubbe shuuneto gallete egeeton. Hadur ibeetimoon Biraan kichito hin shadde taaton, timootuno ibeetimoon obeete, no waat qihoochena iberoon. Eke, Hadur ibeet duubo we keemo amo, amo timootuno ibeet mooti jiboone ge Biraan. Andini Bilsiginne Paartii waam goorooch. Arooch no wotta, no echo no echet gooroone. No echo echet, no woraafo no echet gooroone. No woraafo echetooch konto no gatammo ara keeje yaroono ikkooch tunebe geta la duubo duppeemo la, anoonan bi duppe beeto. Direct no beecho no geti anon. No beet andi bedda no kupheemon, andi bedda no dicceemon, andi bedda no beemi huneetooch amoone ta ito, hadur ta ito, halla hadur hini waami waabeeti taatooni daamoochena, Waa beeti taatooni, daamiree kaacci andi noochi woraafee daamoochi ikkittinoochi. Abche no gettemmo gettoochi hadur abchemmo noone. Hadur beeti keemina'o hadur ikke keemo choochi boon no macceena'ondo neen no shiishe no neechiin beeti qoodooche gaafchi nooch yikre bekki boon shoo yikre beeti na'one hadur beeti ruubo. Hadur hadur haduri abchemmo noone. Haduri abche shonone. Haduri kuppe monone. Aname donje monone. Attisho yeshe monone. Afkei bekkemmo noone, haduri afchesho noone, haduri kuppemmo noone. Oomotte manjemmo noone, ochocho qajjemmo noone, ooge iraashemmo noone, haduri afchesho noone, haduri kuppemmo noone, giixoona gaannemmo noone, gijjoono shiijjemmo noone, haduri afchesho noone, haduri kuppemmo noone. Nokino, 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 cho, nokino, cho, nokino. Shiishe gayocho nokino, shiichi begocho nokino, shiibishiiyocho nokino, nokinocho nokinocho nokino, nokinocho nokinocho nokino. Gurmaashocho biyaaye Biraan gurmaasho kon ebi duubooch ne kon giichi. Gurmaasho gurmaasho gurmaashocho biyaye gurmaasho gurmaasho gurmaashocho biyaye. Gurmaashocho biyaye, gunne shikkocho kutaye, gumono ketocho mitaye. Gurmaasho, gurmaasho, gurmaashocho biyaye, gunne shikkocho kutaye, gumono ketocho mitaye. Gurmaashi noot biyaayoot, gurmaashi noot, irtooch giyaayoot, nootte shoo diggabon, gurmaashocho biyaaye. Ikke wodde moyina'on la Biraana tookka a yago gadde toonone. Ebi wondi no gattet wodde keemena'on Kafi qocco kiino bekkiimoona taatittino iraashittino tookkettino iboommono dambittino bekkiimoona Biraan la wodde shoonaan shoonettino gattet Biraan ebi duubina'on woddeena'on qaaroonane shichoon shadditine shichoon shaddaano gaato amo irto tuneto. Gotta shichono shaddemooch kon kon deggi bedde beet mooti gijjoone kebra. Shaddaan taane ta shaddiyaan walla shiche shaddooch wonnoona gisheche gijjoona shuune beeti shicho and hanaach aallo. Hanaach wonna shicho shuune beeto hanaach audio shuune beeto areech qaatoona shuune. Hanaach gin inkwan shiche shuunooch audio shuunooch tuniyaach. Qaaroon ba shuuni ideewo tuniyaach. Amone arooch gijjo qaawi iqqo qaawi. Ne wo dega ta wo dega bi wo dega baro gaannecho beeti bi iqqoona dega bi qocochai bi shigochai bi ashichai bi dega aroona ne hije shicho kachi beeta. Indegena and woddeena'on deggina'o beetete woddeena'on shuuni'i woddeena'on shuuni'i no qocoon bekki'i no duubina'on wodde ta'o shage. Ebi beetina'on beetete wotta gondo kechimmona gondo gaawchi shuuniyo qajjimmona gaawe shichoona shuuni bekko qajjimmona gaawe zeemoona giximoona gaawe audio shuune ikeyo qajjimmona woddeena'o maachi beetina'o showee daggo beetina'o wodde doyitina'o wodde ashichoon beggi beetina'o Wolayittochoon Guraagochoon Oromochoon Amaarocho shichoon beggi beetina'o wodde quccito beetina'o beetete. Ande mino waaye min hone anta beeto waaye beetete. Ando amone men shicho shuuniyemmo gaachoonane. Yich dikkicho woddeena'o immitino beetete wondi mollem kiyaalno beetete. Ebosh ando boonoshi imi gaata boonoshi wojji gaata. Gotta oogogeena'o beetete Dokter Ashebir yemmi beetina'o beetete. Woddeena'on ando boono buushi gaata. No shigo keye no qocco bekkebe. Asho arche beeto duuboonane. Shoddoonane. Shuroonane. Bi dubbiyo bi guudo bekke beeto. Turizm mesibo bekke beeto. Bulleemo bekkiyaano beeto aroonane. Woddeno shiishaano tijji beeti kemo beete. Inno qoce duubbechina'o. Taato, dubbiye taato na wonde gette ara shabaatte qoco beetina'o. Guude taato. Macco qoce shuunoon shuunooch oogichi irgine be tune baani men qoce shuunoon shuunooch macco taato geddi beet qiccoon digeniyaane duubbechina'o digeniyaane yigerechina'o beetete. Kiino quyaano ne qatina'o icheena'on boonoshi yichaal. Ubbinoona kariyaan noone tune baan tooktachi boon yaane no mane no shuunechina'o. Abi qoodooch qoce duubbechino qoce yigrechino boono ta'oche tiitoona boono qococh kiinooche tiitoona amo halle beddi tehin shigo ceego no qaabaan qoodoochi. Qococh taato dubbe taato guude taato qiccene beeto. Halle hin yaabecho, qococh baachi, qoce kiine toommo ba shuune beet yaabecho ne. Gette, no adeeshi koonet shin galle toon. No nii noot, no yaabecho. Tunebaan, ebi qoccee kiinoon kichooch, qiiccee beetina woddina ootoonone, ii beeteete. Qoccee duubbechina'o amoo hallee beddiyeete. Hallee biiroo shuunee beeteete. Ii biiroo hammee beeteete, tookka qaddiree beeteete. Ii beeti moo kee biretii jiboon, geechee qoyitoon biyaanee, guttira qoyinee jiboon. Ebi biiroonee itto getto. Echoochenaan no aana no duubbechina'o han daacoo beete. Afaafitino beete. Afaafinoon daacoon. Qoccee duubo duubbee no kichim gooroochi taatoonaa maccoona ikkotte iineeshuuno. Taatoonaa maccoona ikkotte gaata woddee moo shuuno ikkotta. Taatoonaa maccoona tuna ani ikka bi no baaro hayiloona geecitinoona no shuuneto. Geecitinoona alemee maccoo beeggi and bedda nooch bunee shigee and tiiyaa bi beeti kaama bi tumo bi shigo kechito ta kota eeppe ta halla waa diina ramuna. Daachi moo nee kindito. Amooch taatoonaa maccoona ikkotte gaata gaayimo shuuno. Andiree shuunooch no aana no afaafinoon. Ta and ta afaafiniyaa yaagii ta taato amoochee. Halla abi tuniyaani bira beechoo hamiree asho irtiyaache. Qoccechina'o and guudooch hammi, hin 200, hin 400, hin 500, hin hammi deebotee bulli bulla hammoona halla hin taatooch, hin guudooch bullich immiree aafchane halla taaroonachi quyee taachoo be iyaamee bi bedda ta yaggito. Ta hammemmo ga ichee. Gin ichee gaata and woddi ta gettemmo moona tacheeta. Nibboona keeji awuddeeshi moyina beetooch bi gaawe moo bi shuunemmo mooch tunemmi gijjo ebi ebina shuunee beegaata ichee gaata gaawe men gijjeecha tarafineno. Okki no maayo bedaache ta geena geeno bedaache ii beeniye men tuniyaani shuunee kee jaqimoona qiw qiw composer maanoo ano shuunee beetina'o, ore audio maanoo studiooch beetina'o. Bakkee xaaddafi men gaxaroocha waatoon amoone beeti xaaddafi immiiree. Waata kambee ano aalloon beeto wee shaameto chootoona bulla bi qoocoo qoocoona shuunee beeti duubbi unnooch kambeechoo beetee ano shuunee shaametoona shuunee beeto baree baree shuunee eboomo eboomo woddee moono giyaano shuunee ta waa beeto amooch gijjee aallitinoona gijjee giicitinoona. Aree gijjo beegaata shuunem qoodooch and aroocho wottano indegana no shuunemmoona kerogiraafi gettee beeti moyoon taachoo gaawi shuuroon zamanii tunetoona gaawee ka'anii tunetoona bahilaawoon zamanaawiin tunii'ina moderno geddii'ina tachii shuuniyoon akkee Kafi qoccoona baachoo shuunoo akkee tachii baree na'ochommo no and and kerogiraafi doyit Hawaasa ta beemmochena woddoo ta jiinnommo ta anaan ta beeto Hawaasa waa af ta beemmi anooche waa hin no guudoo ta waammi saatooch faakisoo gedda dabdaabbeno asilxaano wee ma amalla kerogiraafi taachaa beeta shuuniya beecheto and ta waammona shuunoo duubemmona halla ta naxoona bi biiti beetoona naxoona hamiree kilippo shuunee beetooch kerogiraafi echi shuuneboon ebin echi boon bulla ta beemmo ta naxoo shuunee koniyoom shuunemmo ta naxoom shuunee no ceegi ana ciinii ano shuunee gaata shuunee qoccee tahoomoona wotta qoccee tahoochena nooch qoccee taho and gijjo aaxxitee ina bachi katteree ano laxxafa no ta beeto tikkilenyaa qordoon no qordooch tikureto geddaano tikureto geddaano gijjo aaxxitee yaachan tukaano no tikureto geddaano laxxafiyooch qacca tikkilenyaa no Kafi bandeeree beeti, no Kafi maccee bandeeree beeti, no tahee qoccee tahee tikkilenyaa suuro zinaba kooto zinaba sheemizo to and kaaba gurmaashee na'o T-shirtoono amoono amoono men gojee beeti beellee na'o amee na'o tahee waato boono taatoocho no geddi tee boono alaamaa no geddi'ina shuuni boono waato gaaw gaaw qocco no eboommoon tikureto gedda no shuunee gaata gondoone. Nooch irto beetone, nooch daacoo beetone, nooch afaafino beetone. Ebin tachi qoccee kiinee duubo no pemmoona no Kafi qoccoo kiinoon quyetinoonane, no hammemmonoona Addis Ababa taatoo kichii beete, maccoo kichii beete, no dekkemmona, no taa beet taheena'o, no goppira goppirichoon quyootino qaawiye, no qoccoo kiinoon quyootino qaawiye, no guudoon, no kitaamitoon, no amittinoon, no doonjittinoon bekkisootino qaawiye, no yikiremmona uta, no yikiremmona, no yikiroon, anaamoonoone, ginechonoone, degechonoone, ebi qoodoochan Biraan getti beetamoone, no qoccoo kiinoo mach tunet moyina'o no maccoon imirkaayina'one no Kafecho no qoccoo kiinecho ne no Itophiyawinetoone no Kafittinoon yecha dega amabatoone. Biraan galletoon. Ekke gubbich amo yamitine Biraan amo yamite andiree nooch iteete amo yamitine amo qanniti beeti mooti jiboon ekke anditi moyina'o woddeena'o beete. Areena'o la ando hini showo no guudoona tiitoona no baaro tuutoona Makke mikkirechee no mikkirechoona no taatoona no hini shooshi no taateena'ochi sha'eeta anee ta bo ta'o beetoona no araashi mitte taateena'ona tiiti shuunoona woddo bi medrekoocho woddo diina'o shuunaa beete. Medrekoocho shuunaa jamaana taayi beetina'o beeteete. Indegana medrekoo shuunaa beeno hin ittoshi reediyo adoona beshee beeto beete. Audiyee na'o and ta qannitina'o, ta qannit televizhin adoona beshee beetina'o beeteete. And ta qannitina'o wotta bushiishee kaayoona beete, baree baree mooyina beete. Woddee mooyina'on shuunetane, qannitane. Ekke Biraan 2017 natooch Biraan la woddo qoccoo kiinoon bekkimmona qanni te'ite. Kon konnee dagaa koona tookka dagiyo qaawinne ekke ceegoona bishshi mashino beegaata. Afin maccoo 12, 12 dubbiyo beeto, uuchee katamee astaadaro beeto, taa dega bullee moo shuunebo. Too qoodo Dokter Ashebir beeton. Arooche halla quccito woddaa aboo shuuneboona ashoono daniyo akkiyoon areeno buusho akkiyoon doono General Asraadinoori. Areeno wodde qallo halla wodda beetin, Biraan aabcha beetin, kuppa beetin, boo waamoona ceeggi ta diggiyaano hamaachoon boo baree mashqaree baaroochi, no mashqaree baaroochi boo amoona guddi bullee dubbeena on guddi waamana to beddi tootee bullee aara gutte dubbiyoona uuche katami astadere on guddi diggi'i wodi beetote. Aabchi wos kuppee no asho bullin ndi ani bo hammi beeto ebo hammi woddo maacecekki beetino woddo ashoon gaacho qaayi beetino. Areeno baree ashoon dani akkiyone, areeno ano akkiyone boonommo bee gaata Dokter Ashebir yimmo Wondimu muldeen kiyano bareena uttinommo ebo bi bushee gaata gaawe kilipo shuuno amooche andinichi ani guudo, no shuuno guudo immo akki guudo, no Kafi guudo biyo shuu immiyoote and wodde na'och immi beeton gin ta ani daroochee maaro qollaabe no guudoocho bi bulla beeti ashina'o ta maaro qollemmo icha beeti birewe audio tuniyaachan. Hinichi amre agen hone ikke audio shuunoch taroone ichemo Addis Ababa. Qeeno qeemun maayo maayo mine amalle mun aree birooche negichemo. Aroone kichera men ballo ume amre men tuniyaachan. Gutta ballo ume amre gutta duba gaata amre hicho tuniyaachan. Audiochun tuniyaachan. Keyo bagayi gaata gaawe keyire, gaawe editor waare, gaawe cameraman waare, gaawe shuunoona gaawe and zamaniti naanuuche noo nini qaraache noo beetete, zamaniti kamera noo beetete, 3D, 5D, 7D beeta arawe bareena'o kechiti noo beetete. Eboshin ariyoote ebo mana qaraache mooch gaawe muyateenyo na andini quccitoona itto shuwaano noo beetin tama noo beete hini kuna Tadiyos na wondi yaani Henok Tadiyos. Wodde quccitoocho wodde muyoona gaacho qaayi beeto aabo no duubo echiba bo bullee boon cookibe bullee danem saato cookibe busho beeti. Ebosho wodde na'o hini itto no raggo beeti hini no Kafi yaane na'ooch wodde muyateeye na'o wodde moona gaacho muyoona gaachem na'o. Eboshina ikkotta noo beet beeton muloon deewa giddiya ebin eechimone. Sitatoon baree baree daacoon maacooyena ebin eechimone no gaache gaata. Indagana aara gutte dubbiyo beetona uuche katami astadiro beeto aara shabaatto ikkotte'i no Kafi qocoone no cannich no shiishindich woy xoxalloch woy catticha getaanoon aroocho shuuno akkiyoon areechi limaato diccemmono shuuno akkiyoonno indagana amoone indagana bolla ikko no Kafi qoco bekkebe kaama keye televizhiine xaaboona halla gaafchi bekkebe maacho amoocho bekkebe ga baro shuunemmomon baree yarana oochommo shuunemo negeti gaata beet wonnoono shuuneetete wotta aara gutte aabdi dubbiye na'o mitikkich shalligaa beete mitikkich hiyumo shaashumo amo amo immi bi geta shuune beeto beete ebomon bi shuune gaata boono woji gaata boono immi gaata echoono wono bulla ikkotan wotta gaata shuuno akkiyone ashoona ikkotte ine shuuno deshaaran ba buushe ine shuuno. Shuuno mana wotta kilipoono. Shuuno mana no muyi muyoona, no muyi muyoona. Editor editoroona, cameraman cameramanoona. Bulbula gaache shuune mana. No shuune gaata woddemo shaago akkiyon. Taan maraatiba, taan mandaachiba. Ita toocha no waabeeto Biraane eke ni shuunim duubina daaggooche ikkoon no maccee waamooch ne waayito gub no prograamoon toocha no beeto. Eke ni shuunim duubo abinin maccuna archiiti duubooche ikkoon gaafche ikireesh no maccena'o waamooch waayino getana. Kasho gadiche toccammanona. Hadur, hadur, haduri abchemmonone, haduri abcheshonone, haduri kuppemmonone, haduri abcheshonone, haduri kuppemmonone, omotte manjemmonone, oge irashemmonone, onoche kachemmonone, Ochochono qajjemmonoone hadur haduri haduri i abchemmono. No iibe qannoon la ibicha toocaabe tonoone artisto Biraanu Wondimmina tookka no geddeeti yagoolla itto shunni shoddi dabbi beechito shaaye la hini gurmaashoon duubbi wee qoce wee noone industrin umiyooch no shiisho ubba biinna biinna kisha baate ishuuraaro qaawi heegetilla bi shiishe bi macce noono diccimoona bi qoco kiino dicce getone no iibbo tuneti artist wee duubbecho Biraanu Wondime tookka no geddeti yagoon labicha toocaa beetone noone no prograamoon la ittesh maccech kito wee itteshin ciiximone beet gibano noo beete. Noon shunni shoddi prograamoon te dabbi beechitooch no Kafe televizhiine ade shigoona galletoon. Hin gurmaasho bi qocoon bi kiinoon kuphi immooch macce kuto gaannecho ofaasheen ubba boono degoon boono dabboon bi waane kuto qaawiyachee beet echo noo beete. Bare qannoo noorani yaha diggo tunaba, diggo noo kitaamtooch tunaba diggo. Achine yeeri beete daani gonichi kitenne yeeri beete hirawo attega. Kondaachine heeribete daani gonichi kitenne